سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در جادهٔ زیبای رحیم‌آباد به کلاچای. امروز پنجشنبه 11 تیر ماه 1405 و ساعت حدود 10 صبح. رحیم‌آباد و کلاچای هر دو جزئی از شهرستان رودسر در شرق گیلان هستند که امروز قصد داریم ولاگی از بازار پنجشنبه کلاچای تهیه کنیم و تصمیم گرفتیم که این مسیر زیبا رو هم با شما عزیزان به اشتراک بگذاریم. اگر به ولاگ‌های بیشتری از این دو تا شهر علاقه دارید، حتماً به بخش پلی‌لیست کانال ما سری بزنید. لطفاً با لایک و کامنتتون هم از ما حمایت کنید. امیدوارم که از این جاده زیبا و این گردش هم لذت ببرید.